Hajadian brutal tarjadi di toko Serba Ada Era 58 di Jalan Dharma Bakti, Kecamatan Payung Sekaki, Pekanbaru, Propinsi Riau. Tiurma tewas ditikam dongan sakarejona na sakamar dohot ibana. Ndang holan i, opat halak na sakamar dohot Tiurma tarluka parah. Hajadian i tarjadi di ari Minggu 24 Juli 2022 dini hari. Parlaku tiba-tiba mangamuk, jala manikam lima donganna. Identitas ni parlaku penikaman ndang diboto dope sampe sonari, alai sian kabar na beredar di media sosial, parlaku kesurupan tingki mambaen aksina. Polisi ro dung mambege laporan sian masyarakat pukul 2 waktu Indonesia Barat. Kapolsek Payung Sekaki AKP Nur Safniati patorangkon, adong do lima halak borua na gabe korban, jala sude korban mangalami luka tusuk alani benda tajam. Kronologi hajadian i, na adong do tarbege manggora laho minta tolong sian angka korban na diserang sian pintu ruko di ari Minggu dini hari. Alai parlaku tetap do membabi buta manusukkon tu lima korban. Jala sahalak panjual pecel lele na jonok tu ruko i sempat mangida salah sada korban laho mangalompat sian lantai dua laho melarikan diri. Kapolsek Payung Sekaki AKP Nur Safniati mandokkon perkara i nga dilimpahon tu Satreskrim Polresta Pekanbaru. Jangan lupa like, komen, dan share. Terima kasih telah menyaksikan program kami. Untuk menyaksikan seluruh program-program lainnya, dapat Anda saksikan di channel YouTube Toba TV, atau dapat mengunjungi website kami di www.tobatv.com.